هل باليمن علينا شهرنا شهر الهداية، ولنا في كل ليل مع فواصلنا حكاية. ضيفنا يروي بحب عذب قول في الرواية. ضيفنا يروي بحب عذب الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Аллагьис деза вахъаб нушаб иман-ниъмат гибил. الحمد لله, Аллагьис деза вахъаб нуша ХӀябиб МухӀяммадла صلى الله عليه وسلم умматис данилис, Аллагьис деза вахъаб. الحمد لله, Аллагьис деза вахъаб кадихьнила дехӀба жамягӀятчил дарахъибил нушаб тавфикь барибил шадагахъес. Аллагьис деза вахъаб. Гьанна ишбархӀи жумягӀ кербурили, савм дубуцала хӀякьизе, ила се барибилра, иншааллагь, се бири. Гьанна их се байкеман ца бикибил дарс нушала васиятла хӀякьизи сабри. Васиятла ахъти села цахӀти, се дуб ца-кӀел момент дигулра гьандушес. Ца-кӀел момент гьандушес дигулра, хъумартаккеман, вегӀла суалтира се дибяхъ куланкайла гьандуршуира. Ца сегъуна, масала, иша таман някъа суал вакӀиб, хьунрала гьамхӀебуша дайга, хьунрес пай агариру, леб ил нунаха, гьамра бушибираха. Гьару акцент их вопросла хӀякьизе хӀера. Нушачу бузуй, нушала шантала дехӀна бузуй, секӀал балхӀебикиб, секӀал бузуратлуни. ХӀера, хьунрала пайлаби саби. Хьунра адамла пайлаби саби. ГехӀел пайла ца пай биуй саби, рахла амарса, лебкӀибхӀели, ахирла биштӀати лебал. Дига ахъуна зихъа, дига цали зихъа, вахъа биштӀа була ака, гехӀел пайла ца пай саби. АхӀенбал авал пайла ца пай саби. Нушала чум дига, хӀябал, авал хьуни бахъалира, одна восьмая часть ахизи хъумхъур ца лебил ахъти. Царали, цалис биур, кӀелбали, кӀейс бутӀуис, одна восьмая часть. Нушала шантала, губдантала имцӀалана балхӀебикибси кабурса хьунрала хӀякьизе. Масала, амарса адам, цахӀти дусмер уже се убехӀела биштӀатира хулабаила хъабу замана. Хапла ца сунел ажалдайла гӀяруса хьун адам вайси вахъа замана иджай нах. ГӀяхӀси къуллукъ барахъесана, цайхъла гьатӀесан дигал дяхӀни вахъу, дигал сунела вахъу, хӀеръили, тишу хьунул адам лерхъул сар. Ай, ца замана бикибхӀели, хвалдикӀа замана хӀебикили, сунела биру саб шул амру. Ахил хьунул саджи, ах. Хьунул саджи, ахис гехӀел пайла ца пай биуй саби. Сунела авал базир гьецӀабари гӀидарра ах, амарса юртлизи руисар ах. Нушала се бирули? Ца-кӀел гьанна случайта гьаджахъи рархиусар. Дудеш левхӀели, гӀяхӀрайса жагайса жагьахъи гӀямал дусир, дудеш вебкӀибхӀели гьаджахъи рархиусар. Иха гунагьиз диркула, зулмукартира нуша. Нушала шилизир дурихти случайти, эгер кто-то на себе ощутил букӀуяна, цала шилизга бахъал пайда бури, эхӀена. Дудеш леркуяси гӀяхӀрайрубилра я. Ахини ахтичал ца-кӀел бари дигал деркӀаб. Магьар дихьили карукиб хьунул сари, законный хьунул сари ахилах. Дигал дусмени калаб, дигал базрени калаб, ахила доля лебис. Ихиза хатӀа диркул байли бисахъен. Ца гьай момент бурул саби. ДигӀянбиркуй, рах-рахла балера къаршибиркул саби. ГӀяхӀял ахӀен балера. Масала, тайная семья букӀуй лебил ахӀена. Нушанзи вахт тайная бируй. Магьар дихьахъили хьунул леркусар, ахӀену? Леркусар. Магьар дихьахъили хьунул кабкибе хьунул сар ах. Тайный бакь, явный бакь. КӀиэсиб букӀуй лебли ахӀен, хьунул сар ахила ах. Хьунул сар. Ах хьунул адам биштӀатали бирули саби. ГӀякьлан тайный хъалиб декӀар ах. УбкӀахӀели, точно ровно долеби иш бахъдесра. Виахъули ахӀенра, гӀяхӀялтала зулмукарта. МурхӀебирар. Яла акӀубли хӀевли вале, хӀегиб Аллагьни. Биологически яла акӀубли агара. Дигал рурси рахъаб, дигал дерхӀе рахъаб. Асиза приёмный. ШаргӀике гуре, ебкӀибхӀели гӀяхӀ наследник ахӀена. Варибил секундизе кокили ихӀялли рахъни нах. ГӀяхӀ наследник ахӀена. Наследник хӀевушайке, гӀяхӀис доля биури ахӀен. Сунени дудешни ма или мицӀирехӀе сунела желаниечила добровольно бедибали вопрос цара саби. Наследствола хӀякьлизи биуй ахӀен гӀяхӀис. Биуй ахӀен. Вали уй замана, рурси шери лугуй заманара гӀяхӀила опекун хӀеврар гӀяхӀ, вали хӀеврар гӀяхӀ. Сунеке шарикули хӀедакӀибти шайке улхӀеврар. Ца кӀямал задибу иша случай. Шел калшили сабри. ХьарбаибхӀели имамни дила рурси саркьуса. КӀина-кӀина хьаррабаили укарах. УрбегӀла валуя сабах. Ца жагьайукӀухӀели дихахъира. ХӀуни шедедес ихтияр лебил гьаи. БиштӀа хӀебархрикьубирулса, сунела каркилхунала рурси сарах рархрикьубил хӀебалирукар. Ихтияр лебли ахӀи, ахъ рархрикьалли. Сунела биологический дудеш левиси ахӀила. Магьар дихьила варахъибли иштӀал сай ахӀ. Ихунти моментуни дурул сар нушала. БиштӀалахӀели неш декӀарбикиб замана, ахъвали биштӀал чем виноват? Вали хизих пайгибли ахӀенис пайгибли ахӀена, или гъайдукӀути ахӀенра или, неш гӀебти адамтани шеридеш алавикӀус, ахъруси буруй ахӀен, ахъ. Ахъти наследникунара ахӀена, буруйри ахӀена, вали бери ахӀен ахъти. Ахъ далхӀедикиб секӀуцар. Ихун секӀутер лер. Нуша урга дузули сарахти, нушани по своему умозаключению, нуша гӀякьлу хӀисабли хӀисабдиули хӀина, дал диркутяна шарла дидукӀники хӀисабдарсан сарахти. Ихунти моментун лер. Цакьа момент лерил рагьанди хӀедикили ахъбари, гьанхӀедикили гьандушибтари. Гьанна ишбарила вягӀзализиркара, хутӀбализиркара багьадая, масала, дубуцарла, нушаки дубуцар хъарбариби саби, жумягӀикила или дуресри хӀеврар, масала, верхӀел дусубхӀели хъарбиуси нушази биштӀатизи дехӀеба дири или, тяп дубуцар ихунси. Дубуцар бурци или. 10 дусуби замана, масала, бурцала ахъри бикӀули валли, дахъхӀебаси дахъхӀини, хӀебаси дахъхӀебаси жула бахъхӀини бирхъу карахъики. Ахъри бикӀули гьалакьа. Валлагь, луга сунела шарики гуре оттаибхӀели, гӀясамайки уже кебис рахъик дубурцес. ДубхӀерцали сай хӀекьли иркуси. Их дубурцар нушаки кебил сабехъ. Аят хутӀбализир бурира: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». صدق الله العلي العظيم. Эй, иман арбухибти адамтала, викӀар Аллагь ТагӀяла, хӀушаке дубуцар кеббариб сабкар, дубуцар белкӀуни сабкар, хӀуша кебиса хӀушаке дубуцес. ХӀушаб гьадикала умматуни кебули ана укӀар, хӀушакер кебуби сабах. Хьул саби укӀар, хӀуша Аллагьлис урехбурцила или. Аллагьла хӀядис бу, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «من أفطر يوما من رمضان من غير رخصة ولا مرض لم يقضه صوم الدهر كله وإن صامه». Гьини дубуцар хӀебуцалли, ца бари Рамазан баззака, сунес рухсу агали, масала, сапарли эрини асубица дубуцар баркайс леб рухсу, изалар агара. Просто так букӀуяна дубуцар хӀебуциб. ГӀяхӀ керхӀейхъулкӀар, сунела гӀямру дубуцалира. ГӀузру агали, батули дубуцар керахъили хӀина, гӀяхӀила муз лабуи ахӀен. Сунела замайкан. Сай хӀядис бурира, ан кӀиэсилгъуна Аллагь Расулка саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ну, уси замана укӀар, дичу кӀел адам бакӀиб укӀар. ХъарчӀа авцили укӀар, арукиб укӀар, ца къинил дубурал кахъурси, къинил чурала. Чуни ибкӀар, ахъвирси ишад ибкӀар, иш дубра ахъвирси ибкӀар. Дила ахъри хӀебикӀули ира укӀар нуни. Ишди асма кӀелнар ибкӀар, нушани хӀед гьамадбирехӀе. Ахъвирси ибкӀар. Ну ахъвирсири укӀар. Ца диркьикан вайби замана, цадехӀ тӀамра дакьиргу чӀярбукӀутала. Ишди се тӀамра сари или хьарбаибхӀели, ишди чӀярал саб букӀар жагьаннам агьлула. УрбегӀла ца кьумачи къаршиикур букӀар наха, чула ишди кӀинкӀурала муслизака гӀеббиибти, чяхӀли хӀинир башути мухӀлумезака гӀеббиили, мухӀлумезака дунза чяхӀли хӀини башули кьурахъти. Чи халкь саби, си саби ишди или хьарбаибхӀели, илди, букӀар, илдигъунти адамти саби букӀар, чули дуб хӀебурцути. Чула рухсу агаркъай, чула гӀузру агаркъай, дуб хӀебурцу адамти саби букӀар. Ихуна гӀязаб, балагь леб дуб хӀерцуй адамис. Сунела возможность лебри, дуб хӀерцухъи. Дуб бурцуй адамисра дахъи ужру бер. Дуб бурцуй адамис леб ужру. Их ца хӀядис баибси нушаб. Аллагь банда дубцуй адамис яхӀцӀала дусла гьуйзика гьарахъес жагьаннамтази гӀелабяхӀ Аллагьу ТагӀяла, Аллагь банда дубцуй бера. Рамазанмази гьини бетахъали, Рамазанмад дурцули, лаби ужрал керхулукӀули, Аллагь бандара. Хасли Аллагьни хъарбарни банда, их жимгӀятла гунагьунизика Аллагьу ТагӀяла керхуси. Хурта гунагьуни, яъни, тоба дарес гӀян сари, жимгӀятла гунагьунизика Аллагь керхуси. Рамазан баз дяхӀ кебизайкеман, нушани нушала чарх амубарес гӀян саби. БалхӀебикиби секӀал леб бале, нуша тоба дули Аллагьчи чарбихъес гӀян саби. Лимти бихӀяс гӀян саби, леб их жагабул хӀядис. Сола берхӀехъан дурцули, дугила шалдикакиб гӀибадатлизубил, масала, унрубес сунела лимдин гъайрикӀули зарби адам се буралли бихӀели, хайр агар, ила сегъуна ряхӀяти агара, жагьаннам агьлу саби. Нушани ихъуна гӀибадат бирая, бусад бахъалгъунти халкь их пример иса, бусад. Нушани гӀибадат бирахӀлира, хӀебирахӀлира. Кабила гъайбикӀу саби. Телефонзика дархиула сари. ДекӀардеш агара, телефонзика бархаби се леб декӀардеш? Ахъра саб спиртна. Гьанна, масала, дуцила замана жура-журала масъулти дашул сари. ХӀера, ниятла хӀекьлизи. Ният биэс гӀян саби берхӀехъ. МаркӀачӀила гӀявака шала дикайкеман, се, каза гьардакайкеман, марти каза гьардакайкем, биэс гӀян саби ният. Ният хӀебагьалли, дубуцар бури ахӀен. Суннатла дубуцар хӀеревайкем, дубуцар хӀебалхъахъуй секӀал се барибхӀели бурули кина, суннатла дубуцар, кебил дубуцар буруй ахӀенна. Их секӀал аргъес гӀян саб ушали. Ули хӀебурар. Гьар дугира биэс гӀян саб ният. Масала, адам дубцибхӀели ниятра биэс гӀян саб сунела положение тяхӀяризе. Савала азан белчӀи ахӀенна или, баили ахӀенна или, масала, дубцар бяхъахъуй секӀал, дига кьаннукаб, дига шинну жаб, дига царал секӀал, дубцар бяхъахъуй секӀал бариб. Се бариб или, баиб или ахӀенна или, урбяла якьин буб, ах заман баъни, ахӀен, ах заман кибира. Се бурар их адамла, ихил дубцар бур, хӀебурар. Керахъес гӀян саби, дубцара керихъуйхъу адамли, и укесра бурхӀебурар. Дуб хӀебуциб адамис укес бури ахӀен Рамазан мазизи. Сунела гӀузру, илдала хьуна галгӀелака, ишилхӀела бури ахӀен. Дубуцара бурули ахӀенна, керейхъуси, укесра бурхӀебурар адамис. ХӀебхӀела сола замайки хӀед ил ахтардибал, яъни мяхӀкамдеш бирес гӀян саб. Ихуна саби берхӀехъра. МаркӀачӀи баибила гьанбикили яэс, дигала муаззинни белчӀаб хатӀаикили, аргъике. Ах икӀули, яъни дубца бархалара, хӀядиб маркӀачӀи баили ахӀен бале, ах дубцара хӀебурар. Ах муаззинни ке хатӀаикеса ях. Ах ике кулукина дике кула нах. Нуни хӀерэс гӀягӀнили, баили ва ахӀен или. Ах хатӀаики, уша. Ах хатӀаики, ну хатӀаикес гӀягӀни. МаркӀачӀи балчӀайкен бархале хатӀаики, дубца бури ахӀена. УрбегӀла Масала, иштяйс убте, ИштӀал ухъахъуте, хьунте адамтала бухӀели, о субруи ахӀес, буцес хӀебуцес хӀебуруйу. Хьунул адамтас иштӀал ухъахъуте, яра иштӀайс лебте, ах зарал биралли, акӀубли сунес зарал биралли, ах дубуцар буцес гӀягӀнихӀен ах, даже нужно хӀебуцес. Буцес бурихӀен ах, я заралас пайда хӀебур ах моментни. Дубуцар, масала, рахла ахӀен дубуц хӀебуцибали, сунела арадеш багьандан. Или иштӀе арадеш багьандан, кӀелра лердали ха. Ихад только керахъалбаибси бахес. Амма иштӀал багьандан бали, ухъахъуйра, иштӀала багьандан сах дуцар хӀебуциб, иштӀала багьандан сах дуцар вархаибли ахӀенну, иштӀас лерхӀела, хаса иштӀала багьандан бали, гӀяхӀсамаки мудра лугахъес. Керра керихъуй сабах, по-любому, и мудра лугахъ ах дуцарис. Аргъала, Рамазан базбакьай кем, ахир гӀузру убизули ахӀен бале, секӀал хӀебура. Рах убизу бале гӀузурра, буци заманра лебли гӀела кахил, керхӀехъали, хайран, цай мудра имцӀабурахъи. Ха, мудра, цай имцӀабур, ихван мудра. Аргъая. Наушникунала, вакуумный наушнику жагьтени стала ишди, масала. Дубуцар бялхъану ишди? Иша челюстной кость иш бетахъали ишата гӀярал духӀна дубуцар бялхъуйса. Ихила хӀякьлизир дубуцар бялхъа. УрбегӀла гьанбушили иша чумила секӀал жумайкира, лерил дабисни тас хӀеврар. ХӀера, нушала мазгьаб дузути секӀулцар ишта, хачам дураслира, масала. Ишди уже кадизу секӀулцари, хӀера, курение. Ихини дубуцар бялхъахъуйса. Ингаляторни, спрейтен дубуцар бялхъахъуйса. Аха частица блираха, ахти арцари. Ихти свечабе, сен ихти медицинский, ихти бялхъахъуй саби. Дубуциб заман, дубуцибра хӀяйзе хьунадамла дехӀеба калалли, ах дубуцар бялхъуби саби, ах хӀисабириан ах дубуцар. Ихти нифасра дакӀалира ахсамаки хӀисабирахъи. Ахра хӀисабириан. Жиндез икни бялхъахъуй саби. Динизирка дуравхъа бялхъан. Гастроскопия балде ишани желудкес бархьиб саб шланг. Клизмар балде ихра бялхъахъуй саби. Мазок бухӀнакайса гортанизирхъи бетахъбикалли, ихидра бялхъуйса дубуцар. ЦацадехӀти моментуни дурар, масала, адам бури замана сявр, масала, лимзила уди дарман бихале, бялхъан ил хьарби, масала. Их гӀяхӀял щепетильный вопрос саби. ХӀебялхъан, жагала хӀекьи, хӀебялхъан рахли тукуни забтӀара архӀябаъни. Ах тукунира ардахъес, цар секӀал багьандан саб ах бикахъибил ах. Ах дархахъес ван лимди уди бикибил. Ахата варар тукун адам лимди уди бикиб дарман дубцили бялхъахъес. Их багьес асан нушани. Лайзи итути каплими бялхъахъа, хӀулбизи итутини хӀебялхъахъа. Къянкъизи итутини бялхъахъа. Ихтини бялхъахъуй саби. Дармунтази итини бялхъахъуй саби. Сунела ихтияр агара, врач башуй тяхӀяр бару адамла. Сунела хапа сакъилави тяхӀяр, ахсамаки хӀебялхъан, къантӀхӀели секӀал, я хӀедузули, лерил дурали, ахсамаки бахӀри баргу секӀал хӀебялхъан ахсамаки. Амма яъни хӀеъкӀул даг ахъили кинахти, ах дубцар бялхъуй саб аха. Ихти гьамхӀебаши рушуни ишбари. Внутривенный, внутримышечный уколни бялхъ хӀебялхъахъа. Питательный лебгах, глюкозала капельница. Масала, бялхъан букӀути леб, хӀебялхъа, хилап леб, ха. Их сескунала ахини ихӀуй сайри, масала, хӀу гушхӀеввал ихӀуйрен хӀу, их заманда бялхъан букӀутирли хӀебялхъун цад мяхӀкамдеш барили гӀяхӀбай саби хӀеъни. Хьунадумти имцӀала хьарбиура иш, чула проверка бирехӀе, се бирар тухтурчи чебиин замана, половой органтазирка, гӀявратазирка мазок ишуй замана. Иха бялхъуй саб дуцар. Их багьесан саб, бялхъуй саб дуцар. Их сунтӀукьуй секӀалра гьанбушули саби, их табачный изделия, ихинира бялхъахъа дуцар. Хунти моментуни лерти сари.